Manipur tuishot haokaphok atam angasut ungkashung machut sāda Meitei kala Kuki yarui kazip ngahot ngarok haira. Authorities na security measures malingmei haira. Kangpokpili kazang shongfa project wui PWD corrigendum cancel sāmi khavai Tribal Youth Council Manipur na pohaira. Shiruili khare sāda nongin vanao namkakhui samphang haira. Lei khayang ngathor. Aja Tangkhul Express TV wui pao, Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing meisa ina nganāngarumsa. 2024 Kharam tarik 3 thang haokaphok Manipur tuishot rot khamarat wui zingkum khani angasut ungkashung atam hitharan, khon kazā mashok khavai authorities na security measures malingmei haira. Police na Imphal, Churachandpur kala Kangpokpi District Headquarters li frisking kala gari checks lungsanmei haira. Khuman Lampak Imphal pam Manipur People's Convention pamki kaji pamli security measures pangmei haira da hānga. Kangla Gate pamli Central Forces chiho haira da officials na kahāng IT pao samphanga. Security chungkasang hi anti-social elements kham khavai kasāna da hānga. Meiteinaobingwui Coordinating Committee on Manipur Integrity na aja tarik 3 thang ot ngasam ngarokta athumna makhok khami convention chili sharuk khui khavai kathong haira. La akhavak Kuki Students Organization kala Zomi Students Federation na Kuki kachung pamli shutdown ngavao haira. Athumwui vakla Churachandpur District Headquarters li Indigenous Tribal Leaders Forum na thānda yarui kazip pamra da lei. Katamnao long khani china ngarumda chanpao kashokli aja zimiksho worshim leisak ngasam ngarokta tuishotli sāza kahaiwui kakhanang phongshok khavai shimshimli kazika philan khangka khavai hānga. Kangpokpili kazang shongfa project wui PWD corrigendum cancel sāmi khavai Tribal Youth Council Manipur, TYCM General Headquarters na Manipur Chief Secretary li pohaira. Hāngda khalei corrigendum chi ajakum Mayo 10li mishokta Division Jurisdiction Kangpokpiwui eina leikasā chi Imphal West li ngacheimi haowa ji. Project chi Sangaithel Lamkhaiwui eina thuida Kotlen eina tangdawui shongfa improve sākhavaiwui vangna. Original order li Sangaithel Lamkhai to Kotlen chi Kotlen Kangpokpi District eina designated work site shoka. Kha PWD na corrigendum mikashokli Division Jurisdiction Imphal West eina shokmi haowa ji. Council china kahāng Sangaithel Lamkhai chi Imphal West eina Kangpokpi District ngachai leirat pamda ot chiwui zero point ngasai. Main work site chi zero point chiwui eina kilometers 8 shikha Kangpokpi District li kazangna da hānga. Chithāda sāda work site chi Imphal West wuili mazangpaimana da TYCM na hānga. Khili pheisinda Imphal West Division na project chiwui work order mishok hao, district chiwui jurisdiction li mazangla khi authority la provision azingli ot chi supervise kasā khala kaji Council china ngarān haira. PWD authorities wui ningrin tribal naobingli matheikhami tāhaira. Kaphung pamwui developmental, tampak shongwui administrations departments division na kasingthahaira kaji hāngsanga. Asak avat hi mamayāmana kaji tribal naobingna ngasungra kaji TYCM na hānghaira. Thotrin chānli khare sāda Shiruili nongin vanao ama namkakhui samphang haira. Yaruina hon chingching leida khalei Shirui Lily phanit rāshung nanai atam hitharan wildlife khavang kakhuili khamataiya akha samphang haira. ENFOGAL Project Director Patrick Shang na Tangkhul Naga Wildlife Photographer SC Horzak Zimik li ngashikta Shiruili nongin Mrs. Hume's pheasant wui photographic document kasā samphang haira. Wildlife khavang kakhuili ngasunda bird watching, ecotourism phaikar sāda ENFOGAL kala Ukhrul Forest Division na makhok khami Shiruili hike kala camp angarāna ngayeili athumna vanao chi aja hon tarik 26 thang theikhuiya da hānga. Kha chithang theikhui hailaga vanao chiwui ama athumna zimiksho tharuk thangwui thili ningzing haringda honkhuida aja hon tarik 1 thang Zimik na mathālāk eina namkakhui samphanga. Chithāda SC Horzak Zimik hina Tangkhul Naga Wildlife Photographer ngachaili nongin chi khangachā okthui khavai pamli ama namkakhui khare ngasā haira da hānga. Hi ama namkakhui mang maningla shongfa akha ngasāya. Kharar ngahongli zimiksho tharuk thang zatlaga Kharam tarik 1 thang namkakhui chi amali langmeida khararchan namkakhui ngasāya da Zimik na hānga. Hi ENFOGAL wui vangla khamataiya pheikar ngasāya. Wildlife khavang kakhuiwui vang Ukhrul District li khalei akhamang kaji NGO hina conservation wui angarān angayei ngatateida khuirāshum haira. Ukhrul wui kharar ngahongli ngathum haida khalei ithumna maphākhuirang kaji leiya kaji shitsanga da funding kahak hak masamphangsālala ENFOGAL na khangachā timlon khavang kakhui ningrinli nganingtit rāhaira kala aja nongin hithāda namkakhui samkaphang hina athumwui pheikar kachivawui shākhi ngasāya da ENFOGAL kathāna china ringkaphā phongshoka. ENFOGAL wui conservation mikyan ara Shiruili samkaphang Blyth's Tragopan li yangsang khavai ngarānda lei. Nongin eina namkakhui mission chi ungkashung Shirui ramnaobingwui katom khami spotter Pamreiting Luireiwo kala khamayā la kakatom khami Shirui village headman khani kala Ukhrul Divisional Forest Officer li ningkashi phongshoka. Nongin hi Manipur wui state vānao ngasālala Shirui Lily la Sangai li mik zangkhami yākha maleithuda khavang kakhui hotkhanā vātmei. Athumwui okthui khavai pam sākakhayang kapkachat hikathā mikumowui otsakna vāyur, vānao yur chiwui mashingli sākazā leiya. Kharizai khulen eina Jessami-li nonginwui sanctuaries haimida yaruina khavang kakhui ot ngarutli sharuk kakhui eina kaphā khuikharā chithei mamānda lei. Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI na thānda aja Khuman Lampak Imphalli Manipur People's Convention on Two Years of Manipur Crisis kaji yarui kazip pamkida lei. COCOMI wui convener Khuraijam Athoubana kahāng, kharam tarik 3 thang hina Manipur mibingwui vang ngashei lākahai kala khamataiya tarik phaningung ngasakta chi khamayon yarui kazip chi Khuman Lampak parking apam indoor stadium ngalemli khuikara. Kala tuishotli thisang kahaibingli khayā kashi phongshokta asham ngazin pung 6li Kangla Nongpok Thong candlelight tribute leira ji. Angarān angayei chi mathāda zatvā khavai COCOMI na law enforcement authorities li hāngshok hāngzang sāda lei. Superintendent of Police Traffic kala Imphal West SP zangda kazip chiwui vang khangasan leihaira ji convener china hānga. COCOMI Transport Subcommittee li ngasoda traffic management wui vang khangarān sāhaira ji. Athumna ngarān kahai athishurda kazip chili 9th IRB main gate eina zangra. 9th gate chi vākhavai Imphal East kala Thoubal shong eina kharā gari saikora Lamlong Thong shong eina zat khavai hāngda lei. Imphal West eina kharā garibingna Khongnang Ani Karak shong eina rāzang khavai hānga. Kharam tarik 3 thang hi community ngakai khangarokwui ningai eina maningla chingri kahai zimiksho Peace Day sāda mayon khavai Thadou Inpi Manipur, TIM na kasat hai. TIM wui Joint General Secretary Mangou Thadou na kahāng zimiksho hi khangashim, tui khangami, phapta khangarok khuirā khavai saikorali kakathong sāda mayon khavai Inpi china propose sāi. Kharam tarik 3 thang hi Manipur tuishotli thisang kahaibingwui memory li khayā shikhavai kala survivors la shimkhurbing chili kakatom phongkashok zimiksho ngasā khavai Inpi china kasat hai. Ningchuk hi Japan na Hiroshima bombing phaningungda kum kachida khamayon international peace li kakatom kala violence li condemn kasā thāda Manipur wuila zimiksho hi yangkashi khangakai ningai eina maningla chingri khavai ningai eina mayonsa kajina da Thadou Inpi Manipur na hānga. All Manipur United Clubs Organization, AMUCO na aja zimiksho Revisiting May 3, 2023 mayonrada lei. Manipur tuishot rot khamarat haokaphok machut sāda khamayon angarān angayei Community Hall Kwakeithel Akham Leikaili khuikara. Tuishotwui azingli shok kahai, sāzang kahai phaningungda state wui territorial integrity ngak khavai khokkha kasā reaffirm sārada hānga. AMUCO na 2024 kumla zimiksho hithang chikathā angarān angayei khuikai. AMUCO na makhok khami angarān angayei chili tuishotwui angayung chili yangungluishitta yaruina kachot kachāng phungrā kahaili mikzang sakra. State hiwui indigenous communities bingwui alungli khokkha kasā reinforce sāra kaji hānga. All Manipur Working Journalists Union, AMWJU, 2025-2025 term wui vang President sākhavai Asem Bhakta Singh li kapangkā haira. Asem hi Hyderabad Headlines li kazang photojournalist na. Union chiwui election achahon Manipur Press Club Imphal li khuikai. Election chili Asem Bhaktana khanmet 192 samphang. Poknapham Daily wui Associate Editor Bijoy Kakchingtabamna 144 samphanga. AMWJU Standing Committee wui vang paomei chishat kapang sanghaira. Election chili AMWJU members 370wui ngachaili 346na vote sanga. Senior ruichumnaobingwui vang Centre Sorkarna semmikahai portal President Droupadi Murmuna launch sāmihaira. Aging with Dignity Initiatives for the Welfare of Senior Citizens kaji angarān angayei Rashtrapati Bhavan Cultural Centre li khuikada khararnao sanwui welfare wui vang sorkarna pheikar khuikhami ngatateida haophokmihaira. Angarān angayei chi Union Ministry of Social Justice and Empowerment na makhokmida Senior Citizens Welfare Portal shomi, Senior Citizens Homes tharkat kami, khararnao sanli khangachon wot yur yaomi kala Department of Social Justice and Empowerment eina Brahma Kumaris Organization wui MOU shoisai. President Murmuna launch sāmikahai Senior Citizen Welfare Portal chi Senior Citizens bingwui vang makup makailāk kahai digital platform sāda sorkarwui schemes, healthcare benefits, welfare services wui maramla chānpao samphang khavai apam ngasāra chi. Tawang, Arunachal Pradesh, Wokha, Nagaland, Vellore, Tamil Nadu, Anakapalli, Andhra Pradesh kala Nainital, Uttarakhand li semmikahai Senior Citizens Home li President Murmuna online eina tharkat kamihaira. Kasarnaobingwui shimbing chi ministry chiwui program na katommida Maintenance and Welfare of Parents and Senior Citizens, MWPSC Act li ngasunda semkhamina. Regional Institute of Medical Science, RIMS Imphal na Senior Citizens bingwui vang health camps khalem eina rungmihai. Camps chi Senior Citizens Home Kongba, Nandeibam Leikai, Imphal East kala Langol Old Age Home, Imphal West li Swachhata Action Plan 2025 to 26 wui azingli rungkhamina. Departments of Clinical Psychological, General Medicine, Physical Medicine and Rehabilitation, PMR kala ENT wui doctors kala specialist bingna khalem kakhanang kakazā yangmi ngahāmi kala khararnao sanbing chili counseling miya chi. Senior ruichumnaobingwui ning kala phasā health mathā khavai active sāda okathui kala kakazā atam chāda theikakhui, atam chāda medical care khami hi promote kasāna da hānga. Health camps kachili khararnao 30 da mati vāzanga, athumli ari arai khalem eina miya. Arui ithumna advertisement akha nganāsa. Ukhrulli khalei Saint Joseph College li 2025 to 26 academic session wui admission haophokhaira. College chili Bachelor of Arts, BA Honours, English, History, Political Science, Sociology, Education, Economics, Bachelor of Science, BSc Honours, Physics, Chemistry, Botany kala Zoology da program ngatateida lei. Bachelor of Social Work program la lei. Saint Joseph College Ukhrulna khami bachelor's degree course chi Manipur University li affiliate kasāna. Ithumna theipai, 2015 kum tharkat kakā Saint Joseph College hi Ukhrul District wui khare Catholic College ngasai. Zingkum chiko zatrang kahai alungli college chiwui katamnao chishat kada Manipur University rank holders samphanghaira. Saint Joseph College Ukhrulli tamkhavai admission form college office li samphangra. Hiwui maram 9862309173 maningakha 8131974175 li ngahānvāpaira. Email address kala website azingwui screen li yangkhuipaira. Latluida aja khamataiya paobing. Manipur tuishot hakaphok atam angasut ungkashung machut sāda Meitei kala Kuki yarui kazip ngahot ngarok haira. Authorities na security measures malingmeihai. Kangpokpili kazang shongfa project wui PWD corrigendum cancel sāmikhavai Tribal Youth Council Manipur na pohai. Shiruili khare sāda nongin vānao namkakhui samphanghai. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.